قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Аллагьу Таала бизин байрам сагьны елкебизни гёрсетип сынап къарай. Гьар йыл мен сизге савлукъ да беремен, башгъа оьзге ниъматлар да беремен. Мен берген ниъматны сиз къадрин билемикен сиз? Байрам сагь чыгъарармыкенсиз сиз деп айтып сынамагъа сююп Аллагьу Таала бизден шу байрам сагьны къарай, къардашлар. Шогъар айта, къардашлар, Аллагьу Таала инсанны яратагъан заманда сынамакъ учун яратгъан. Гьали байрам сагьгъа арапча закатул фитр дей. Закатул фитргъа тюрлю-тюрлю айтылышы бар, къардашлар. Огъар бирлери айта, садакъатул бадан дей, бирлери айта закатул абдан дей, бирлери айта, кёбюсю гьалда закатул фитр деп айтып къоллана, къардашлар. Тек халкъ арада юрюлеген заманда байрам сагь деп айтып юрюле, къардашлар. Байрам сагьны гьукмусу борчдур. Тек айтагъанлар бар буса, Ибн Лаббан деп айта, алим адам айта, байрам сагьны закат, байрам сагьны чыгъарма борч тюгюл деп айтагъанлар бар буса, шолар тюз айтмай, ялгъан айта деп айта. Гьали мен муну неге айтагъаным? Гьалиги заманда интернет бар. Интернетде не ялгъанны къошуп къоймагъа бола, не ялгъанны айтмагъа да бола. Шолай айтагъанлар болса, къардашлар, Ибн Лаббан деп айта, алим айтгъан сёзге гёре, байрам сагьны чыгъармагъа борч бола, амма байрам сагь борч тюгюл деп айтагъанлар терс айта деп айтып эсгере. Гьали байрам сагьны Аллагьу Таала бизге къачан борч этди? Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа буюруп, ай, Мугьаммад пайхаммар Макка шагьарда яшап турагъан заманда Мугьаммад пайхаммаргъа буюргъан Мадина шагьаргъа гёчсюн деп айтып, гьижра этсин деп айтып. Макка шагьардан Мадина шагьаргъа гьижра этип гёчген заманда Рамазан айны оразасын борч этгенде йимик, экинчи йыл болгъан заманда Аллагьу Таала бизге байрам сагьны да борч этди деп айта. Рамазан айны къайсы йыл борч этгени, къайсы ай борч этгени белгили, къайсы гюн борч этгени белгили тюгюл, къардашлар. Амма байрам сагь буса, къардашлар, къайсы йыл борч этгени де белгили, къайсы ай борч этгени де белгили, къайсы гюн борч этгени де белгили. О гьакъда сёйлей туруп, Ал-Мавагьибу Ладунния деп айтагъан китапда айта, Рамазан айны ичинде, ораза байрам болмагъа эки гюн къалгъан заманда Аллагьу Таала байрам сагьны борч этди деп айтып эсгере. Байрам сагьны чыгъармакъны кёп тюрлю гьикматлар бар, кёп тюрлю маъналар бар, къардашлар. Байрам сагьны чыгъаргъан заманда Аллагьу Таала шо саллагъа, шо чархгъа яхшы амаллар этмеге тавфикъ, гюч берилип бар. Шо салланы уьстюнде бир-бир гюнагьлар бар буса, байрам сагьны чыгъармакъны Аллагьу Таала шо саллардагъы гюнагьларын тазалай деп бар. Гьатта Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис бар, ораза тутуп турагъан заманда оразаны ичинде бир-бир кемчилик затлар болгъан буса, шолардан да тазалай деди. О гьакъда сёйлей туруп Мугьаммад алайгьиссалам булай айта: «Тугьрату лиссаими минал лагъви ва рафас». Ораза тутуп турагъан заманда тарыкъ тюгюл сёзню айтгъан буса, терс лакъыр, эрши затланы этген буса, айтгъан буса, шолардан тазалай деп айтды байрам сагьны. Ондан къайры, байрам сагьны чыгъармай туруп, тутгъан оразалагъа болагъан савабны Аллагьу Таала толу кюйде, камил кюйде бермейди. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар. Аллагьу Таала Рамазан айны узагъында тутгъан оразаланы кёкню, ерни арасында гётермей, шулай сакълап турар деп айта, гьатта байрам сагьны чыгъармай чыгъа. Муну маънасы, сакълап тура деген сёзню маънасы, Рамазан айында тутгъан оразалагъа болагъан савабын толу кюйде Аллагьу Таала бермес, байрам сагьны чыгъарып тюгюл эсе. Байрам сагьны чыгъаргъан заманда шо Рамазанны ичинде бермеге тийишли болгъан сыйлыкъланы толу кюйде бережек, эгер де Рамазан айны ичинде этеген ибадатлар таза ниятны этилген эди буса. Байрам сагьны кимге чыгъарма борч бола? Байрам сагьны чыгъарма борч бола оьзден адамгъа, оьз ихтиярындагъы адамгъа, къардашлар. Эгер де къул буса, оьз ихтиярындагъы адам тюгюл буса, шогъар байрам сагьны чыгъарма борч тюгюл, оьз башына чыгъарма борч тюгюл, бийи, ону башын тутгъан бийине борч болуп тюгюл эсе. Гьали байрам сагьны не вакъти, къачан чыгъарма борч бола? Байрам сагьны чыгъарма борч бола, къардашлар, Рамазан ай битип, Шаввал айгъа гирмек булан. Ай, Рамазан ай бите, Рамазан айны ахырынчы гюнюне маркача намаз чакъырмакъ булан, гюнбатышда гюн батмакъ булан Рамазан ай бите, гюн батгъандан сонг Шаввал айгъа гире, къардашлар. Шо Рамазан ай битип, Шаввал айгъа гирмек булан, ай, маркача намазгъа чакъырмакъ булан байрам сагьны чыгъармагъа борч болгъан замангъа гиребиз, къардашлар. Тангаласына Шаввал айны биринчи гюню, ай, байрам гюню ахшам намазы, маркача намаз болгъунчагъа чыгъармагъа борч болгъан байрам сагьны пакъырлагъа, мискинлеге берип, бермеге борчдур шу маркача намаз болгъунчагъа. Ай, байрам гюню маркача намазы болгъунчагъа. Байрам сагьны чыгъармакъ учун Рамазан айда да адам сав болма герек, маркача намаз чакъыргъынча ва Рамазан айдан сонг, ай, маркача намаз чакъыргъандан сонг да адам сав болма герек. Мисал учун, ахшам намазгъа чакъыргъынча алдын Рамазан айны ичинде бир яш тувса, шо тувгъан яш саялгъа атасына байрам сагьны чыгъармагъа борч болажакъ, Шаввал айны вакътиси гирген заманда, ай, маркача намазгъа чакъыргъан заманда. Эгер де намаз чакъыргъынча алдын гебин къыйса, Рамазан айны ичинде гебин къыйса, эрине шо къатын саялгъа байрам сагьны чыгъармагъа борч болажакъ ахшам маркача намаздан сонг, Шаввал айны вакътиси гирген заманда. Яда буса Рамазан айны ичинде маркача намазгъа чакъыргъынча алдын адам бирден бай болуп къалса, ярлы адам бай болуп къалса, бирев гелип огъар акъча бере, бай болуп къала. Шогъар, къардашлар, ахшам намаздан сонг, маркача намаздан сонг, Шаввалны вакътиси гирген заманда шогъар байрам сагьны чыгъармагъа борч боладыр. Рамазан айда сав эди, ахшам намаз чакъырып, маркача намаз вакътиси гирген заманда байрам сагьны чыгъармагъа успевать этмесе, къардашлар, шо оьлген адам саялгъа байрам сагьны чыгъармагъа борч боладыр оьлюню артындагъы къалгъан васиюслар. Гьали бу ерде бир зат бар сизге, къардашлар, тергев этмеге. Бизин арабызда кёп бола, адам оьлген заманда садагъа неге ярамай, неге ярай деп, шуну уьстюнде кёп сёзлер бола. Мисал учун алайыкъ, къардашлар, байрам сагьны. Адамгъа байрам сагьны чыгъарма борч болгъан заманда байрам сагьны харжы борч харж, къардашлар. Адамны, оьлген адамны борч харжы бар тура туруп, сюннет харжны этмеге гьарамдыр. Адам уьстюне борч болгъан намазы, борч намаз бар тура туруп, сюннет намазны къылмагъа гьарам болгъандай. О саялгъа алимлер арасында кёп бола айтагъанлар, оьлюню уьстюне садагъалар, затлар этеген заманда пакетлени бермегиз, шекерлени бермегиз деп айта. Неге айта? Неге тюгюл эсе, кёбюсю гьалда оьлюню борчун бермей, оьлюню борчун бермей, сюннетге гиришеген саялгъа. Борчун этмей сюннетге гиришсе, адам гюнагьгъа гире, къардашлар. Адамлар гюнагьгъа гиреген саялгъа шу пакетлени этмегиз, оьлюню борчун гьайын этигиз деп айта, къардашлар. Байрам сагьны кимни артындан чыгъарма борч бола? Байрам сагьны чыгъарма борч бола уьйню есисине, оьзю сакълама борч болгъан адамларындан. Эгер де атасы, анасы оьзюню яшына харлы буса, ата-анасы саялгъа байрам сагьны чыгъарма борч бола. Эгер де харлы тюгюл буса, атасы, анасы оьзю саялгъа оьзю чыгъарадыр, къардашлар. Эгер де уьйде къатыны бар буса, къатын саялгъа да байрам сагьны чыгъарма борч бола. Эгер де шону къатыны эрине тынглай буса, къардашлар. Къатыны эрине тынгламай буса, шо къатынны сакъламагъа да борч тюгюл, шо къатын саялгъа да байрам сагьны бермеге де борч тюгюл, къардашлар. Уже тынглавсуз къатынгъа, къардашлар, оьзюне борч болуп токътай, оьзюню харжы, байлыгъы бар буса, оьзю саялгъа байрам сагьны чыгъарма. Эгер де байрам гюн ахшам намаз болгъунча, маркача намаз болгъунча къатыны тавба этсе, эрине барып ялбарып тилесе: «Ола, гьали болгъунча сагъа тынгламагъан эдим, оькюндюм, пашман болдум, бугюнден сонг сени айтгъанны этемен», — деп айтып, байрам гюнню маркача намаз болгъунчагъа къатыны тавба этсе, шо заман эрини уьстюне борч къайтадыр, шо къатын саялгъа да байрам сагьны чыгъарма борч боладыр, къардашлар. Дагъы да борч бола, къардашлар, байрам сагьны чыгъармагъа оьзюню яшлары саялгъа. Яшы саялгъа байрам сагьны чыгъармагъа борч бола, эгер де яшы бай тюгюл буса, къардашлар. Яшы бай болгъан заманда бай яшы саялгъа, къардашлар, ата-анасына байрам сагьны чыгъармагъа борч тюгюл, яшны малындан чыгъарып тюгюл эсе. Мисал учун, гиччи яш нечик бай болмагъа бола? Бар эди биревню бир ювукъ къардашы, оьлгюнче алдын васият эте, сав заманында, гьакъыл-эси бар заманында савгъат этемен деп айтып, бир йыл болагъан гиччи яшгъа кёп акъчаланы савгъат этип берип къоя, къардашлар. Ата-анасыныки тюгюл о акъча, яшны акъчасы, яш, бир йыл болагъан гиччи яш бай болуп къала. Шо заман шо яшны акъчасындан шону байлыгъына чыгъармагъа борч бола байрам сагьны. Эгер де атасы айтса: «Ола, мен яшымны малына тиймеге сюймеймен, уллу болгъунча сакълама къоймагъа сюемен, о саялгъа мен шу яш саялгъа мени оьзюмню байлыгъымдан чыгъараман», — деп шу ниятындан сёйлеп билмеген гиччи яш саялгъа закат, байрам сагьны чыгъара буса, шогъу чыгъаргъан байрам сагьы саналадыр деп айтып эсгере. Дагъы да байрам сагьны яшыны атындан чыгъаражакъ, къардашлар, эгер де шо яш таза кюйде гебинден къыйылгъан яш буса. Эгер де шону яшы гебинсиз болгъан яш буса, къардашлар, гебинсиз яш саялгъа байрам сагьны чыгъарма борч тюгюл, анасы, о заман уже борч, къардашлар, анасыны елкесине геледи. Эгер де анасыны байлыгъы, харжы бар буса, яш саялгъа байрам сагьны чыгъарма. Дагъы да, къардашлар, яшына байрам сагьны чыгъаражакъ, эгер де яш оьзю совершеннолетний болуп, къазанчы болгъунчагъа. Яшы совершеннолетний болуп, къазанчы болса, ону бир касбусу бар буса, оьзю къазанып бола буса, о заман, къардашлар, атаны уьстюне гьакъ тая, о борч гьакъ, байрам сагь деп айтагъан борч гьакъ, совершеннолетний болгъан къазанчысындан ва оьзю касбусундан ва яшны елкесине геледи. О заман о яш оьзю саялгъа оьзюне чыгъарма борч болуп токътайдыр, къардашлар. Байрам сагьны чыгъара, уланына, яшына саялгъа байрам сагьны чыгъара буса, совершеннолетний болгъан яшына саялгъа байрам сагьны чыгъара буса, шондан ихтияр алмай туруп, шону разилигин алмай туруп, байрам сагьны чыгъармакъ булан байрам сагь болмайды. О саялгъа йыракъда, яда армияда болуп, яда туснакъда болуп, яда йыракъда турагъан яшларыгъыз бар буса, совершеннолетний болуп, шолагъа, гьалиги заманда телефонлар да бар, шолагъа айтып, билдирип, шоланы разилигин алгъандан сонг, совершеннолетний болгъан, оьзлени къазанчысындан, адамдан, яшыгъыздан разилигин алгъандан сонг байрам сагьны чыгъарсагъыз, Байрам сагьыгъыз саналажакъ, къардашлар. Гьали байрам сагьны кимге, не заман борч бола, къардашлар, чыгъарма? Байрам сагьны чыгъарма борч бола, эгер де байрам сагьны чыгъарма адамны харжы бар буса. Мисал учун, адамны борчу бар, шо борчун да тёлеп бола. Оьзю сакълама борчлу болгъан атасы, анасы, уланы, къатыны, къызы, яшлары бар. Байрам гече, байрам гюн шолагъа бермеге, ашын да, сувун да бермеге, шогъар да харжы да бар. Турма уьюю де бар, яшама ери де бар, гийме опуракълары да бар. Шу лап да минимальный тарыкъ затны болдургъандан сонг, шондан артыкъ къалгъан малы бар буса, шо заман, къардашлар, шо адамгъа оьзюню малындан байрам сагьны чыгъармагъа борч боладыр, къардашлар. Гьали гелейик, къардашлар, байрам сагьгъа. Сагь деп айтагъан сёзге. Кёбюсю гьалда шу сагь деп айтагъан сёз къоллана, может, англамай къоймагъа да бола, къардашлар, шу сагь деп айтагъан зат не затдыр? Сагь деп айтагъан зат бир савутну, бир посуданы аты. Например, биз ашайгъан заманда къадира деп айтабыз, бошгъап. Гьар бир савутну формасы тюрлю-тюрлю болмакъ булан, шо савутгъа, къардашлар, бир тюрлю ат къоябыз. Бошгъап, къадира, къумман деп айтагъанлай. Шу сагь деп айтагъан зат бир бошгъапгъа ошайгъан бир къадирадыр. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманында шу сагь деп айтагъан къадираны толтуруп хурманы бере болгъан. Сагь деп айтагъан къадираны толтуруп будай бере болгъан, арпа бере болгъан, башгъа оьзге кишмиш бере болгъан, шу сагь деп айтагъан савутну бере болгъан. Шу береген закат, шу сагь деп айтагъан савутгъа байлавлу болмакъ саялы халкъ арада, къардашлар, байрам сагь деп айтагъан сёз къолланмагъа башлангъан. Гьали байрам сагьны оьлчевю, къардашлар, тюрлю-тюрлю болгъан. Мисал учун, имам Шафи мазгьабда байрам сагьны оьлчевю 2 кило 400 грамм деп айта. Имам Абу Гьанифа мазгьабында байрам сагьны оьлчевю 3 кило 800 деп айта. Шулай бир тюрлю-тюрлю сёзлер бар шу авурлугъуну уьстюнде. Гьали сорав бермеге боласыз, неге тюрлю-тюрлю кюйде айта? Неге имам Абу Гьанифа бир сёз айта, имам Шафи башгъа сёз неге айта деп айтып сорама боласыз. Булай разногласия болмакълар, къардашлар, мундандыр. Мисал учун, Маккада шу сагь деп айтагъан къадира бир объём бола болгъан. Мадинада шу сагь деп айтагъан къадираны башгъа объём болгъан. Багдадда башгъа объём бола болгъан. Оьзлери къоллайгъан заманда, сагьны къоллайгъан заманда, бирлери уллу, бирлери гиччи болмакъ саялы, шу алимлер арасында шу масъалада разногласия бар. О саялы имам Шафи мазгьабгъа гёре, къардашлар, байрам сагьны чыгъара бусакъ, 2 кило 400 грамм этип чыгъарабыз. Биз чыгъаргъан тирилик, биз чыгъаргъан ашлыкъ, къардашлар, имам Шафи мазгьабгъа гёре, халкъ арада кёбюсю гьалда ашалагъан ашлыкъдан болсун деп айтып эсгере. Бизде кёбюсю гьалда ашалагъан ашлыкъ, къардашлар, будай, о саялы имам Шафи мазгьабда байрам сагьны чыгъармакъ учун будайны чыгъармагъа борчлу болуп тура. Будайны ичинде бавукълукъ болмагъа бола, къурту болмагъа бола, чёбю болмагъа бола, насры болмагъа бола, сынгъан будай болмагъа бола, къардашлар. Шулай кемчиликлер будайны ичинде болмагъа болагъан саялы игьтият, сакълыкъ учун шу 2 кило 400 грамм строгий гёрсетген буса, шону артыкъ этип, мисал учун, 3 кило этип чыгъарсагъыз, арив болур, къардашлар. Артыгъы садагъа болур, иншаллагь. И ният этеген заманда мен ният этдим, магъа борч болгъан быйылгъы Рамазан айны байрам сагьын чыгъармагъа деп айтып, шулай ният этип чыгъарасыз. Гьали экинчи сорав, къардашлар, акъчамдан байрам сагьны чыгъарма яраймы, ярамаймы деп. Артдагъы вакътилер, къардашлар, алимлер шу байрам сагьны акъчамдан чыгъарма ярата, имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре деп айтып ният эте. Тек бу ерде биз бир затгъа тергев этме герекбиз. Адам бир иш этеген заманда оьзю этеген ишни англап этмеге герек. Эгер де этеген ишин англап этмесе, ону иши саналмай шариатда. Иннамал аъмалу бинният, гьар бир этеген иш ниятына байлавлу бола. Этеген заманда англап этмеге тарыкъ бола, къардашлар. О саялы акъчамдан чыгъара буса, юрегине къасты болма герек. Ниятына подчеркивать этме герек. Мен ният этдим, уллу имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре деп, имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре деп подчеркивать этип, ният этежексиз, магъа борч болгъан быйылгъы Рамазан айны байрам сагьын акъчамдан чыгъараман деп айтып, шуну шу ерде шулай аянлыкъ этерсиз, къардашлар. Шулай аянлыкъ этмесе, шу адамны нияты саналмай. Гьали имам Абу Гьанифа мазгьабда, къардашлар, байрам сагьны акъчамдан чыгъармакъ гёрсете, гьатта адамлар акъчаны берген заманда оьзюню таратлыгъын болдура буса, адамлар пакъырлыкъдан чыгъа буса, башгъа затлардан закат бермекден эсе акъчаны бермекни макътай имам Абу Гьанифа мазгьабда. Башгъа оьзге имамлар айта, имам Шафии болуп башгъа имамлар айта, ашлыкъдан берсин деп айта. Гьали мен сизге шу акъчаны бермеге ярай деп айтаман, къардашлар, бугюн. Бир 30 йыл алдын болгъан буса, мен сизге айтажакъ эдим, акъчадан байрам сагьны бермегиз, ашлыкъдан берип тюгюл эсе деп. Неге? Неге тюгюл эсе, 30 йыл алдын инфляция бар эди. Акъчаны гючю ёкъ эди. Зарплаталар береген заманда юз минглер булан, миллионлар булан бере эди. Тюкенлерде ашама аш да ёкъ эди, бир зат да ёкъ эди. Акъчаны берген заманда реально шу акъчагъа бир зат да алып да болмай эди, байрам столун къурмагъа да бек къыйын бола эди. Бир 30 йыл алдын болгъан буса, мен сизге айтажакъ эдим, акъчадан бермеге категорически ярамай деп. Гьалиги заманда, къардашлар, акъча берген заманда пакъыр адамлар да сюе шу акъчаны. Шу акъчаны алгъан заманда бармагъын тербетмейген кюйде, гьали байрам столун къуруп бола, къардашлар. А Ораза байрамны аслу мурады недир? Ярлы адамланы, гючю ёкъ адамланы сююндюрмек, шуланы столун толтурмакъ, къардашлар. О саялы, къардашлар, акъчадан да байрам сагьны чыгъарма ярай. Акъчадан байрам сагьны чыгъарагъан заманда лап да аз оьлчевю минимум 30 манат, къардашлар. А булай кёп бермеге сюеген адам нечакъы болса да ярай бермеге. Тек бу ерде, къардашлар, мен сизге бир затны айтмагъа сюемен. Байрам сагьны чыгъарагъан заманда бола бусагъыз, бир 50 манатдан чыгъарсагъыз, арив болур. Гьали муну мен неге айтагъаным, гьали англатаман, къардашлар, мен сизге. Гьали бир ожакъда алты адам бар буса, 50 манатдан берсе, 300 манат болуп токътай. Шу байрам сагьны чыгъарагъан адамгъа шу 300 манат къыйын тюгюл бермеге. Тек шу пакъыр адамгъа сен бираз къолайча берген заманда шу пакъыр адам сююне. Бу байрам не байрам, къардашлар? Бу байрам кюю ёкъ адамланы сююндюреген байрам, юреклени алагъан байрам, юреклени адамлар шат этеген байрам. Сен бираз къолайча бермекден шогъар юрегине шатлыкъ гире буса, сююнч гире буса, биз артыкъ бермек яхшыдыр. Мисал учун, сени йимик, бизин йимик бир 10 адам берсе, 20 адам берсе, огъар алты-етти минг манат бола. Къырыйына, оьзюню къырыйына бир-эки акъчаларын къошуп, дагъы да алты-етти минг манат къошуп, гьали байрам гюню ашгъа да, сувгъа да возможность бола, холодильникге эти де, башгъа оьзге заты да бола. Муна шу муратдан, къардашлар, береген заманда бираз артыкъ этип, 50 манат этип берсегиз, арив болур, къардашлар. Гьали бу ерде сорамагъа боласыз, неге 30 манат деп айтды Ислам-гьажи, 50 манат деп неге айтып токътап къалмады деп айтып. Гьали муну дагъы да бир башгъа яны бар, къардашлар. Аз буса да арада янгыдан бир-бир адамлар бола. 30 йылны узагъына, 40 йылны узагъына, 50 йылны узагъына ораза тутмагъан. Адам уллу болгъан заманда, 60 йыл, 70 йыл чагъына етишген заманда гьёкюне, йылай, пашман бола, тавба эте. Я, гьали болгъунча шу оразаланы, намазланы нечик къойдум, нечик хантав болдум деп айтып, шулай тавбагъа тюшген адам шу байрам сагьдан да, оразадан да къутулмагъа сюе, къардашлар. Гьали шогъар биз 50 манатдан айтып тутуп, къатты кюйде айтсакъ, 50 манатны бир-бирине къошгъан заманда, мисал учун, 50 йылны гьисап этсек, биз 80-90 минг манат чыгъар. А шогъар бир минимум айтып, олай 30 манатдан тутуп чыгъарсанг да, сагъа бютюнлюк эте, шу борчдан къутула деп айтсакъ, мисал учун, шу адам 40 минг, 45 минг манатдан къутулуп къалмагъа бола. О саялы мен сизге башлап айтдым, минимум байрам сагьны 30 манатдан. Тек булай 30-40 йылны узагъына байрам сагьны капаратын чыгъармагъандан сонг, байрам сагьны бергенден сонг 50 манатдан берсегиз, арив болур. Байрам сагьны береген заманда, къардашлар, ниятына берме герек бола. Биревге, яш къазакъгъа байрам сагьны тапшура бусагъыз, яшгъа англатып, ола пуланча ерге бар, пуланча адамгъа бар деп айтып, англатып, тапшуруп, къардашлар, шу тапшуруп тюгюл эсе, шу байрам сагьны бермесин. Береген заманда байрам сагьны мен алданокъ неге сизге ваъза-насигьат этемен, алданокъ гьазирлик гёрсюн учун. Бир-бир имамлар айта, адам бурнуну тюбюнде байрам гюн болгъан заманда сен шогъар акъча берсенг, байрам столгъа гьазир болмагъа онгайлыкъ болмай, бираз чапмагъа тюше. О саялы бир нече гюн алдын пакъырлагъа, мискинлеге шу садагъасын, сагьын, акъчаны алданокъ берсе, бир нече гюн алдын берсе яхшы болар деп айтгъан алимлени сёзлери бар. О саялы сизге алданокъ гьазирлик болмакъ учун, онгайлыкъ болсун учун, къардашлар, алданокъ айтаман, ола будайдан бермеге сюеген адамлар, гьали базаргъа да барып, гьали будай, асил будай алып, будайдан берегиз. Ола пакъыр адамлагъа акъчадан бермеге сюемен деп айта бусагъыз, бир нече гюн алдын шулай берсегиз, гьазирлик гёрсюн учун деп айтып, шо да арив болур. Шуну булан, къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьатны битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.